Kongori mato na. Allar loi wada ne? Itarare bála nozore saiba ne? Hono fozzat tozzat, hono rotta hottu, no ban gori, zettur bare tu nozor diba ne? Kongori mato, diba diba ne? Itarare, itara tuáñrar fuain ne? Itara añárar fuain ne? Itara to hono baher no, har fuain? Añárar fuain. Itarare bála nozore onora bekkune saiba ne? Hono añárar fuain. Ere hono añárar ere ki nai? Sontoras nai. Ere ki nai? Sontoras nai. Ere Akrem Razamma nai. Rohingya kemot Akrem Razamma hono asé ne? Rohingya kemot Akrem Razamma nai. Rohingya kemot asé dun bekkún Rohingya. Rohingya jinosaid goijjé de Rohingya. Bekkún jinosaidor bútore jinosaid háiyore aiccé de Rohingya. Ere añárar ere hono oram manúic nai. Rohingya kemp. Incállah, cánti, cánti, cánti age teén asé, muúmikka incállah, yattú ore beci cánti óibolla. Incállah, summa incállah, onora zodi dua goró dóile ere. Añára incállah zan zetodin asé, etodin Rohingya cánti. Añára cánti borabor foóñsi faribán, incállah, añára muúmikka mehénnot gorí zaiyum. Oinno oinno aró bibinno dec ókkolor mazé ózi ózi bút loi ói de asé, endilla añári foóñsi de asé, añárare jinosaid gorí de yían allai, jinosaid bordac gorí no fari, zaibolla fot no deki, doriyat mori giyói dun mori giyói, cóhid ói dun cóhid ói giyói, bidec foóñsi dun bidec foóñsi, foóñsi ore azi endilla endilla zagar mazé, jeilor bútore asé de Rohingya báiyain ze dun asé, jeilor mazé Indonesia asé, Malaysia asé, Thailandot táit fare, endilla añárar e decót táit fare, táki de yíanot, oinno oinno decót táit fare. Ze dinot asé, endilla Indiyar mazé asé. Rohingya mozolum bekkún, Rohingya jinosaid goijjé de hodún koum, añárattu maa baf nai bazi ókkol, añárattu duniyai nai, lolose añárattu dec nai, mane ki goi, añárar Rohingya jinosaid goijjé de hodún koum, añára jinosaid goijjé de yíanore, onora dec bidec asó de dec ókkole, añára Rohingyare ekka bála nozore saiyóre, añárar fuain, añárar báiyain, añárar egana uci, jeilot asé de Rohingya gún ekka, Allar waste añárare kemot aní, añárar átot ekka hotá dibolla, onorare añárar torfóttu yían házir gorí request gorí. Last, Nurul Amin, Jafor, añárar báiyain, Hamid, añára tonra zitún asó, kemp 4 or station ot, óite kemp 4 óite four station, ata asé, Rohingya báiyain zun asé, zun beci manúcor loi mili tákito, moloi Hacim sáb, ziba accíl íba. Duniyar uore aijja ki ói giyói? Ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Endilla añárar boro bái, Mastor Mohibullah sáb, koumor lá bála goijjé né bura goijjé? Aijja añár hásti zodi e duniyat tákito, Rohingya aijja ettú kol hole noóito. Ettú kol hole noóito. Etollá Rohingya añára beci hom buzir. Añárattú buzibar madda ziyán asé, yíanor mazé aró beci beci buzibálla Allah ye añára beggúnore toufik dóuk. Aijja e hásti ókkol mui zodi ere tákito, mui zodi cíbar no táito, tákito né? Tákito né? Añárattú kemp fusi laito. Dilor sáte ítarar lá dua goijjum. Dilor bútottu dua goijjum. Boro boro hásti ókkol. Endilla ham, muúmikka, honó Rohingyar uore no fán, hoitó bái ende incállah, dilor bútore loi rakíyum. Faribá né beggúne?